اپنے انڈے۔ اپنے جڑے انڈے آئے نا جی، گھرے نے، او ہن اسے اندر، انڈے جا میں اپنے چھوڑی رکھسا ہن نا جی۔ تے ادھروں پیالی ہوسی ہے، انڈے ہوسن اپنے، ہائے ہائے ہائے، اپنے انڈے کھانے نا سواد جڑا ہوسی، لون مرچاں لگا ہوسی۔ ہائے ہائے ہائے۔ نہ، نہ، پورا سواد چیک ہی مارا، ہے۔ پورا چیک مارا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساتھ اکیلے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سانی خدمت دی فیر حاضر ہاں جی ہک نئی ویڈیو کی نیت ہے۔ تو اج میں موجود ہاں جی، اور سردی نے وچ موجود ہاں۔ تے تساں تکی کنو نا صورت حال، یہ تساں حالت نہ تکیا ہوسی مکی کدے۔ تے اج حالت کیاں بنتی آ، تے کیاں کہ اج پیا ہوا جھڑ ہی جھڑ۔ تے اس وجہ میں موجود ہاں جی، اپنے گراں چ موجود ہاں اور گھر ہی موجود ہاں۔ تساں دسو جی گراں ساڑا، تے گراں کہڑا ہے جی ساڑا؟ خیری بالا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تساں تکنے سارا خوبصورت خوبصورت سے بنگلے نظر آئی رہے، سارا خوبصورت خوبصورت کھیت نظر آئی رہے تساں جی۔ تے اساں اج گھر ہی موجود ہاں، کوئی باہر جان نہیں ہویا، تے میں اج کہہ کیتا جائے۔ باقی اپنا سب سے پہلے منہ دسی رہا، سوچنے ہوسو اے اس پردے پچھے کون ہے؟ کوئی ڈاکو تاں نہیں ہے؟ تے چادر پلیٹی ہے، چادر بھی اج میں کڈائی ہے بکسے وچوں، میں کڈو ہے سارا کجھ مال ہے نا سردیاں والا، باہر کڈو۔ تکنا تکنے سو دند مہاڑے جی صحیح بجنے تے سردی نی وجہ سوں۔ تے میں ایہہ باہر تو جان ہونا کوئی، سردی اتنی پینی پئی ہے۔ تے کیاں نا اج گھر ہی ماحول کیتا جائے۔ تے بولن بھی صحیح کو نہیں ہونا پیا سردی نی وجہ سوں۔ ذرا تساں پتہ ہے اوٹھ جڑے ہیں جی، دند جڑے ہیں وہ بجنے تے پھر کہہ کرنا ہے۔ ہن سا سمجھو پوہ پئی گیا ہے، تے پوہ ایسا ہی آخنے کہ سردی جڑی ہونی نا جو صحیح کہنے ہونے سخت پینی ہے اس موسم وچ۔ تے باقی پچھلی واری اساں بنائی دے چیک کرایا سی قہوہ، تو اج ساڑا تھوڑا ماحول ہے، تھوڑا اج سا مرضی ہے وچ تھوڑے کشتے ششتے بائے جان، کیاں کہ سردیاں دا سیزن ہے۔ اج بنانے سا ارادہ ہے جی کہہ، چاہ۔ تے ویسے سردیاں نے موسم وچ اساں جانے ہونے سا چاچے نے انڈے کھانے ہونے سا، او بھی کتنے؟ دو۔ تے اج ساڑی مرضی اساں اج اپنے ہی انڈے کھاں بنائے تے۔ فائنلی سارا سامان وغیرہ آئی گیا جی۔ اے تساں تکنے اس دیشکی جس وچ بیسی ہے دودھ۔ تے باقی تساں تکنے سو منجی گائیں مکس دودھ اساں آندا ہے۔ اساں دو چیزاں دودھ پینے ہونے۔ مکس نہیں جی، خالص منجی۔ دو چیزاں ہونے، گائیں نا بھی آ تے منجی نا بھی آ۔ اللہ۔ بکری نا کونی لبا مکی، بکری نا بانا سی۔ باقی تساں تکنے سو ایہہ انڈے، اے جڑے انڈے نے جی، اے اپنے ہی انڈے، باہروں نہیں آندے۔ باقی دیسی اساں انڈے۔ اساں پتی، اس تو بعد چینی ہے مارے خیال۔ تے باقی جڑی سب سے مین جڑی چیز ہونی نا جی، او ہونا چولہا۔ تو چولہے اساں اس ویلے لکڑیاں شکڑیاں لائی ہوئیاں، باقی تیلی اسیں لبھی گیا تے ماچس پتہ نہیں ساڑی کدھر گئی ہے۔ ماچس ہے جناب۔ ماچس وغیرہ آئی گئی ہے، چکھڑی چلی پیا۔ میں جا اسیں سامان چاہیے ہونا، اگ بالنے سا، او سٹی کنے آ، اک تروڑے ہونے تے ہوئی گیا، اک شاپر لونے آ، نکے نکے کنڈے لونے آ، تے سٹنے آ چولہے وچ تے بالنے آ اگ۔ تے باقی ہن اگ بالنے آ، ویکھو اے ہن تساں اگ بلنی ہے یا نہیں بلنی ہے۔ بلی جاسی؟ بلی جاسی، بلی جاسی۔ جے لگی گی اگ تے شاپرے ہی نہیں اگ لگنی پئی تے۔ پئی گیاں سردیاں ہن۔ لو جی، اگ بلی گئی ہے۔ کتھا بلی نے؟ شاپرا ہی نہیں اگ چاہیدا ہے۔ اگ شگ تے ہن بلی آ، تکو ہے ہن پکھنی ہے یا نہیں پکھنی۔ تروڑے شروڑے اساں سٹی ویسن ہے۔ دراصل اساں کی صحیح شاپر نہیں سی لبھی رہیا۔ شاپر ہویا نا پانی سٹنے والا، تے اگ دستی جڑا ہے نا جی، او پکھی جانی ہے۔ جی مہاڑے دوستو، فائنلی اساں ہن دیشکی رکھنے آں جی اپر۔ دیشکی کہہ آخنا، میں اے تاں اندر لگی جاسی، اسی تھوڑا چولہے کی جڑا ہے نا جی، سوڑا کری دینے آں، کیونکہ چولہا جڑا ہے مستریاں اساں نے بنوایا سی، اسی بڑا میں آخیا سیمنٹ لائی جا، پکا کری جا، روز اساں چینج کرنا پینا، پر چینج نہیں کیتا اس۔ اوئے ہوئے۔ لو جی، ہن اس نے اندر سٹنا اساں پانی۔ سب سے پہلے اساں کرن گئے ہاں انڈے۔ اپنے جڑے انڈے ساڑے آئے نا جی، او اساں پہلوں ابالساں آ۔ پانی اس نے اندر اتنا بانا کہ ساڑے انڈے جڑے ہن جی اس نے اندر پورے ڈوبی جانا ہے۔ لو جی، پانی تو پئی گیا۔ پانی نے اندر اساں تھوڑا جہا نمک بانا۔ ہن اساں نمک ہی بان گئے آں۔ ذائقہ تھوڑا جہا آسی نمکے نا انڈیاں نے اندر۔ اے مکی کسے بایا سی کہ پانی نے اندر تھوڑا سٹی رہو ہے نمک۔ تے اساں انڈے سا چھلسو ہے نا، انڈے زخمی نہیں ہون گے۔ اج اپنے انڈے۔ اپنے جڑے انڈے آئے نا جی، گھرے نے، او ہن اسے اندر بانا، تاکہ انڈے جڑے ہیں جی، او دستی ابالن جائیں۔ پہلوں اک انڈا بانا، اسے اندر ہوئی گیا۔ اے دوسرا ہو گیا۔ تے نال ہی تھوڑا پانی سٹنے، کیونکہ پورے اس نے اندر ڈبنے پے کونی۔ اگ اگر صحیح گرم رہی نا، تو تقریباً اساں اسی کی 3 سوں 4 منٹ جڑا ہے نا جی، اس پانی نے اندر رکھنا ہے۔ مارو جی اندر ہے تو اوئے ہوئے ہوئے۔ اوئے ہوئے انڈے ہوئے۔ میں کیا بات یخنی ہے۔ بنی گئی ہوسی ہے۔ انڈے جلدی جلدی کڈنے، یہ نہ ہویا انڈے جڑے نا جی، او زیادہ ابالن جان، تے بعد ہی کھانے نے قابل ہی نہ رہن۔ اک انڈا، اے دوسرا انڈا۔ جی مہاڑے دوستو، فائنلی انڈے شنڈے جڑے ایسے نا جی، او تاں ابالن گے۔ تے ہن باری آئی گئی جی چاہ نی۔ تو چاہ واسطے اساں دیشکی رکھنے آں اپر۔ چاہ جڑی اج اساں بنانی نا، او بنانی ہے دودھ تے پتی نال۔ چولہا بھی نال نال سیٹ کرنا جانا، کیونکہ چاہ نا وزن زیادہ ہوسی ہے۔ تے یہ نہ ہوئے کم دعا ہویا ہوئے۔ اگ سا تکنے سو اے تیز ہوئی گئی سی، تے دیشکی نی حالت سا تکو، دیشکی فل کالی ہوئی گئی ہے۔ چٹی جڑی ہے نا جی او صرف اندروں ہی ہے، باہروں جڑی ہے نا جی او کہنے کالی ہے۔ آخنے سے منہ بھی کالا تے کرتوت بھی کالے۔ یہ دیشکی صرف باہروں کالی ہے، اندروں جڑی ہے نا جی او صحیح سیٹ ہے۔ تے باقی اے تساں تکو منجی نا دودھ آئی گیا جی ہتھ وچ۔ آہا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ پتہ لگا نے یہ کیا ہویا؟ اے ہویا کہ دیشکی جڑی ہے جی، او صحیح گرم ہے۔ یہ دیشکی مہاڑی مرضی ہے تھوڑا ٹھڈا کراں۔ زیادہ ٹھڈا نہ کرنے کہ اساں جب ناسا ہے جی دودھ تے پتی۔ تے دودھ منگائی کول سٹ رہے، کہ بندے جیہڑے ہیں جی، اساں دو آں۔ اس نے نال ہی ہن اساں تھوڑی پتی سٹی ہونے آں جی۔ چاہ اساں کرنے آں ویٹ۔ وعلیکم السلام۔ دودھے وچ نہیں، ایسا پتی وغیرہ سٹن گے۔ اج اساں چاہ پیساں، یہی چاہ تساں کی نہ ہوٹلاں لبھن گئی ہے تے نہ ہی کسے ٹینٹے۔ باقی ہن اس نے اپر دینے آں اساں تسلا، تاکہ دودھ جیہڑا ہے جی، او ابال آئی جان، پتی جیہڑی ساری ہے نا جی، او اپنا رنگ کڈی کنے۔ باقی ہن اساں اسی لانے آں جی تھوڑا نیچا، چینی اساں بائی کونی سی، چینی شینی بائی کنے، باقی ابال وغیرہ اسی اچھنا، او تھوڑا لائی ہونے کہ تاکہ چاہ ساری جیہڑی ہے نا جی، او باہر نہ آئی جائے۔ چینی تھوڑی ودھ بانی آ، کیونکہ جنوں اساں لون کون پیا۔ دھواں کافی لگی رہیا، کیونکہ اساں بیٹھے ہوئے الٹی سائیڈ۔ تے اگ جیہڑی ساڑی آئی سی نا، او وی سی وی ہے۔ تے باقی اسے اپر تسلا اساں مڑی تو دینے آں۔ چاہ دسو نا جناب، آڈینس کی۔ چاہ سوہنا تکو نا جی۔ آئے ہائے، ہن تو ہائے، میں کیا بات ہے جی، پوری کیا ہن بات ہے۔ تیار ہوئی گئی ہے۔ صحیح دودھ پتی ہے ماسٹر جی۔ دودھ پتی۔ پانی تھوڑا جہا پیا سی۔ ہاں۔ فائنلی ہن اساں تکنے جی چاہ ساری تیار ہوئی ہے کوئی، باقی اساں تکنے سو جی۔ ابال وغیرہ جیہڑا ہے جی، او ہن آئی گئے، چاہ اساں رنگ تکو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ نظر نہ لگا بنانے والے کی۔ تو بہت ہی خوبصورت چاہ بنتی ہے۔ تکنے تو خوبصورت ہے، باقی پینے پتہ لگسی ہے چاہ بنتی کیسی ہے۔ ایک ابال وغیرہ آئی گیا سی، ساڑی مرضی ہے، اسی دوا ابال اچھے، تاں اساں اس کی لائی کننا ہے۔ کیونکہ اساں جیہڑی چاہ پینے نا جی، او پکی چاہ پینے، کچی چاہ نہ پینے۔ تے باقی اج سردی نا موسم سی، انڈے کھانے آلا دیہاڑا سی اج۔ چاچے نے انڈے لبھے کون سن، میں اپنیاں انڈیاں بڑی گزارا چلاوا ہے۔ تے اپنے انڈیاں میں مزہ چکھو ہے، کیسے ہونے گھراں نے انڈے۔ ذرا دیسی ککڑیاں، ککڑاں نے انڈے ہون تے سواد نہ اچھے، اے کس طرح ہوئی سکنا ہے۔ تے باقی ہن اساں پیالی گھننے آں۔ چاہ ساری جیہڑی ہے جی، او تے تیار ہوئی گئی ہے، گرما گرم چاہ پینے آں، کیونکہ ذائقہ جیہڑا ہونا جی، او گرما گرم نا ہی ہونا ہے۔ باقی پونا آ گیا جی ہتھ وچ، اس چاہ کی بانے ہونا پیالی نے اندر۔ لو جی، اج اساں تساں کی فل دیسی ماحول چیک کرائی رہے آں۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، سارا تکو۔ باقی پیالی جیہڑی رکھی نا جی، او وی اساں پرانے دور نی رکھی، دیسی ماحول آلی۔ پیالی چیک کرانے ہیں جناب، تساں کی۔ پیالی چیک کرو جی، 1975 نی پیالی ہے۔ اے تکو جناب، پیالی۔ پیسے پورے، فل اپر بنتے نا۔ اے میکی نہیں لگنا کسے نے گھر ہوسی وی۔ اے ہتھاں نے بنتے، باقی اسی ٹیسٹ کرنے کہ لون مرچاں لیول پر آ کونی۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ پینے میں ڈر لگی رہیا۔ کیوں؟ کہ منہ سڑی نہ جائے۔ باقی کیا کھانے ہو؟ باقی جب پیتی کتھے آ، انڈے جب میں اپنے چھوڑی رکھساں ہن نا کہ تے ادھروں پیالی ہوسی ہے۔ انڈے ہوسن اپنے، ہائے ہائے ہائے، اپنے انڈے کھانے نا سواد جیہڑا ہوسی، لون مرچاں لگا ہوسی۔ تے میں باقی دوست جیہڑے آئے انہاں کی وی کھواساں اپنے انڈے گھرے نے، دیسی ماحول آلے۔ اے نکے آئے جی، انہاں کی وی کھواساں۔ تے نا مزہ ہی نہیں آیا، تے پیسے جیہڑے نہ گھنساں۔ فائنلی چاہ شاہ بنی گیا، کپاں شپاں اساں بائی اوڑی ہے، تے ہن اساں ٹائم لگا کہ انڈے شنڈے جیہڑے ہیں جو انہاں کی چھلیا جائے۔ جلدی جلدی چھلنے ہیں، کیونکہ چاہ جیہڑی ہے جو او وی ٹھڈی ہونی، تے انڈے جیہڑے ہیں جو او ساڑے اجے اسے طرح گرم ہے، ٹھڈے نہیں ہوئے۔ ہائے ہائے ہائے۔ نہ، نہ، پورا چک مارس، پورا چک مارس۔ پورا کیا مارا؟ مارو نا ماسٹر جی۔ اے میں آن دا کیمرہ نا، اے پارٹ کٹیا نا، ٹھیک ہے؟ او اپنے انڈے، اپنے انڈے آرام سکون کھائیے جے، نہیں کہ کیا۔ اے آن دا کیمرہ پارٹ کٹیا نا۔ تے پورا چک مارو جناب۔ ہاں۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی انڈا شنڈا کھادا جی، تے نال ہن کشمیری چاہ، کشمیری چاہ نہیں آ، دوسری دیسی چاہ آ۔ ہائے ہائے ہائے، میں نا سواد آئی گیا۔ اس واری جیہڑا سسٹم ہویا نا پچھلی واری سوں کافی بہتر ہے۔ تے اگلی واری جیہڑی بنائی نا، تے میں نا صحیح لیول پر ہوسی اے کم۔ باقی ہور سانوں تکنے سو ذرا اتھے آئے کافی چاہ شاہ پینے آستے، انڈے شنڈے کھانے آستے، اپنے ساڑے گھرے نے۔ دیسی انڈے۔ تے اج تساں کی سواد آئی جاسی ہے جی۔ انڈے کھانے ہون تے رابطہ کرو۔ ایک انڈا کتنیاں نا ہے؟ 50 روپیاں نا۔ 50 روپیاں نا۔ 50 روپیاں نا ایک انڈا۔ ڈسکاؤنٹ دیسو؟ تے ڈسکاؤنٹ اتنا تساں کی لبھسی ہے کہ اگر تساں ڈسکاؤنٹ ملسو نا، او 60 روپے، اس کی 60 روپے لبھسی ہے، کیونکہ فین ہے نا۔ فین۔ انہاں کی 60 روپے اسپیشل خاص بندیاں کی۔ بالکل۔ باقی اساں چاہ شاہ پینے گیا تے باقی اج اساں ولاگ جیہڑا ہے جی او لگا ہوسی ہے چنگا۔ اس طرح تساں نی خدمت ہی اساں چاہ شاہ کیا ہونے یخنیاں جیہڑیاں کنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ۔